Luplu Nicola, di Sirma Guci. Unãoarã, un lup tsi avea bãgatã tromlu tu nã stani, dupã tsi arichi un njel shi scãli ghini, mindui cã lipseashti s-sh chearã torlu. Tsãnu chealea di njel, u bãgã pi pãltari, sh-alantã dzuã tu hãryii, s-dãnãsi tu nã hoarã. Pi cali, andãmusi un armãn, sh-luplu a nostru s-trapsi nanãparti shi s-adrã cã plãndzi. „Tu tsi hoarã mi aflu?” dzãsi luplu. Armãnlu mutri ghini di avãrliga, vidzu njelu, sh-teasi mãnjli s-lu hãrseascã. Dapoaia lu ntribã: „Tsi-i cu tini, bre?” „Mi chirui”, gri luplu. „Tora nu am pi can, ma ca ti ved om bun, nacã vrei s-mi ljei la tini, s-bãnedz deadun cu prãvdzãli a tali?” „Nj-u njilã di tini, ma iu s-ti tsãn, cã eu am uborlu mplin di gãljinj shi di papi.” Acãtsã luplu s-uhteadzã, sh-armãnlu, dupã tsi mindui niheamã, dzãsi: „Ai, cã va ti duc la lali Colci, el ari prãvdzã cama multi.” Imnarã tsi imnarã pãn tu alantã mardzinã di hoarã, di avea ahurhitã a luplui s-lji si facã foami, ma anglita sh-tãtsea. Tsi vrei, nu avea altã culai. Sh-dip tu soni agiumsirã la casa al Colci. „He, dupã gardu aistu di bambali easti unã poartã. Intrã nuntru tu ubor shi ma s-ti aproachi, ts-aflash tihea. Hai, armãnj sãnãtos.” Ãsh loarã cafi un calea, sh-deapoia luplu a nostru, cum agiumsi la poartã, sh-andreapsi niheamã gãrgãlanlu sh-ahurhi: „Me, me.” Sh-deapoia cama cu silã: „Me, me”, ca lu arudea foamea. Bun. „Tsi s-avdi?” dzãsi Colci, shi ishi agonja nafoarã. Shi cãndu mutri cãtã poartã, vidzu njelu. „Tsi-i cu tini, bre, njicãdzancu, di iu ti aflash?” „Mi chirui di-a mei, nacã vrei s-mi apridunj, s-mi ljai di suflit shi s-bãnedz deadun cu prãvdzãli a tali?” dzãsi luplu, sh-acãtsã pi anarga-anarga s-tragã pi dzinuclji, ta s-hibã a omlui njilã di el. „Tsi dzãts tora?” „Ghini ti minduish, ama nu cã nu ti voi, ma nu pot s-ti tsãn, cã eu crescu mash ghitsãi, calj sh-gumari, shi nu para tsã s-uidiseashti parea.” Acãtsã luplu s-ancioanji, sh-tu nã soni, Colci dzãsi: „Va ti pitrec pi mãnj buni. Cusurinã-mea Marica, tsi shadi tu alantã mardzinã di hoarã, ari mash oi. Aclo easti banã ti tini. Mash cã va s-ti tornji. Ashi cã tsãni calea ndreptu, sh-tu bitisita a hoarãljei easti unã casã adratã di cheatrã. Dzã-lj cã ti pitricu cusurinlu Colci. Aclo va s-bãnedz ca pãshe.” Fudzi luplu, sh-cãndu vidzu cãtã cali ari pãnã la Marica, lji si featsi sh-ma multu arãu. Sudorli lu avea tãljatã, sh-cãldura, sh-cu mari zori sh-trapsi cicioarli pãnã agiumsi. „Me, me”, gri aproapi lishinat luplu. Sh-muljarea, cari eara cu lucru pi nafoarã, avdzã boatsea di njel. „Corbãnj, nacã nj-ari fudzitã vãrã njel di lapti nafoarã?” Cum dishcljisi poarta, cum vidzu pi lup cu chealea di njel arcatã pisti pãltari. „Lele, mãrate njel, a curi hii, bre?” „Oarfãn hiu, tetã, nu am pi can, ma s-vrei, fã-ts njilã shi ia-mi di suflit”, dzãsi luplu, sh-lãcrinjli lji curau arãuri. „Oarfãn dzãts, corbul di tini, cum s-nu ti voi? Haidi, intrã!” Shi intrã luplu, ama ma ghini nu intra. Cãndu vidzu cutarlu mplin di oi sh-njelj, ocljilj si adrarã cãt tseapili, sh-lo ta s-ancãneascã. „Tats, puilu! Aneg avrapa s-angãldzãscu un cuficic di lapti. Naca nu vrei?” „Voi”, dzãsi luplu cu boatsea frãmtã. Dupã tsi bãgã laptili s-angãldzascã, muljarea s-toarnã. Ãl tradzi pi njel ningã ea, ãlj hãidipseashti lãna shi lu ntreabã: „Cum tsã-i numa, puilu?” „Nu hiu pãtidzat, tetã, ma tuts ãnj dzãc Nicola.” „Ãmshatã numã, mi-ariseashti.” Shi tut ãlj hãidipsea lãna, ma na cã-lj cadi niheamã chealea di pi el, shi atumtsea muljarea anglitsã, lãhtãrsi, ma nu s-aspusi. „Alãi, Nicola, nu vrei s-ti pãtedz io shi s-ti adar di-a unu hinici?” „Adarã-mi”, gri luplu cu giumitati di gurã. S-tradzi muljarea cãtã nãpoi, dzãtsi cã va s-ducã s-aducã laptili, dizleagã cãnjlji tsi shidea dinãpoia a casãljei shi s-toarnã cu un ciumag tu mãnã. „Ia, hai cã vini oara ti pãtigiuni!” Gri muljarea shi acãtsã s-lji cãrtsãneascã ciumadz pi pãltãri, s-lu apitrusescu shi cãnjlji, sh-lu mushcã, sh-lu alatrã, zurlusi di dip luplu. Nu shtea pri iu s-u scoatã cãmeasha, ta s-ascapã nivãtãmatu. Ma dupã tsi ascãpã, cã ascãpã, ama cavai di oasili a lui, luplu s-mindui cã va s-ia calea iara cãtã stani, ca oa tu hoarã nu-lj si umpli buriclu, nu-lj si umpli pãndica, ma lj-si arupsi cufuma. Em, lj-si cãdea pãrjina, s-lji yinã mintea, ma s-lji yinã vãrãoarã. Pirmit shteam, pirmit vã spush, cãt putui, ahãntu vã arãsh.